Zaiwa kadi shikani pe shipwe ngosai, mutut na mien kadi shikani pe pai na lunare.